पेज मेरी मित्र मंडली दे सारे दर्शकें गी हिरखी नमस्कार। साथियो, कवितें दी श्रृंखला च अज्ज अस थुआढ़े गल्ला लेइयै आ रहे आं श्री स्वर्ण सिंह कोहस्तानी हुंदी कविता। स्वर्ण सिंह कोहस्तानी होर पेशे थमां इक अध्यापक न ते लिखने दा बड़ा शौक रखदे न। आओ, अस सारे इंदी कविता सुनने आं ते दिक्खने आं कि स्वर्ण सिंह होर अपनी कविता राहें असें केह् सनेहा देना चांह्दे न। नमस्कार, मैं स्वर्ण सिंह कोहस्तानी। इस सौन उप्पर मैं इक निक्की नेही कविता थुआढ़े अग्गें पेश करना चाह्गा। जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, किʼयां जीव जैंतू इत्त रौह्न रब्बा। जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, किʼयां जीव जैंतू इत्त रौह्न रब्बा। धारें धूर नेईं, मक्कें बूर नेईं, धारें धूर नेईं, मक्कें बूर नेईं, सुक्के छंब ते चौखरें रंभ रब्बा। ते जाड़ें रौंस नेईं, कूकां हौंस नेईं। जाड़ें रौंस नेईं, कूकां हौंस नेईं, रुक्ख इक्कले झूरदे रौह्न रब्बा। जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, किʼयां जीव जैंतू इत्त रौह्न रब्बा। अगला बंद है कि हून बौंसरू बंझली जंग नेईं, हून बौंसरू बंझली जंग नेईं, गीत गीतड़ू भाखें दे रंग नेईं। हून बौंसरू बंझली जंग नेईं, गीत गीतड़ू भाखें दे रंग नेईं। दिल दूर होए, चूर चूर होए, कुंजू चैंचलो दी घूरो घूर रब्बा। ते रांझा हीर नेईं, घड़ा नीर नेईं, सस्सी पुन्नू बी रुस्सियै बौह्न रब्बा। जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, किʼयां जीव जैंतू इत्त रौह्न रब्बा। और अगला बंद है कि ब्याह् कारजैं ओकड़े रंग नेईं, ब्याह् कारजैं ओकड़े रंग नेईं, कोट साफा घटन्ने ओह् तंग नेईं। ब्याह् कारजैं ओकड़े रंग नेईं, कोट साफा घटन्ने ओह् तंग नेईं। ते कत्थां घोरियां नेईं, लाड लोरियां नेईं, बच्चे रौंह्दे निं मापड़ै संग रब्बा। ते मुक्की भाईचारा, खिंडी जग सारा, किट्ठै रेही बी इक्कले रौह्न रब्बा। जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, किʼयां जीव जैंतू इत्त रौह्न रब्बा। और आखरी बंद ऐ कि हून कोरजां नाड़ुऐ सुक्की गेइयां, हून कोरजां नाड़ुऐ सुक्की गेइयां, रीतां हिरखी सारियां मुक्की गेइयां। हून कोरजां नाड़ुऐ सुक्की गेइयां, रीतां हिरखी सारियां मुक्की गेइयां। ढोल बाजे नेईं, ढोडे ताजे नेईं, छुड़ी पीह्न घराट ते बाट रब्बा। छाह् छुलान नेईं, देसी खान नेईं, लगे चेते पिछले औन रब्बा। जोका बरदा नेईं इत्त सौन रब्बा, किʼयां जीव जैंतू इत्त रौह्न रब्बा। शुक्रिया जी। थुआढ़ा सारें दा मता मता धन्नवाद। साथियो, मेद करने आं कि तुसें एह् कविता बड़ी पसंद आई होग। कविता दे बारे च कोई बी राऽ जां सुझाऽ तुस असें कमेंट बाक्स बिच देई सकने ओ। साथियो, अगले हफ्तै इक नमें कवि कन्नै इक नमीं कविता लेइयै थुआढ़ी सेवा च दोबारा हाजर होगे। तां तक असें देओ इजाजत। इक बारी फ्ही थुआढ़ा सारें दा मता मता धन्नवाद।